Presentación de los comisionados que van a atender a cada banda. Para la atención de la Banda Filarmónica de la Agencia de Flores, ja nmëku'uk Anastasio Díaz Martínez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Irene Gómez Martínez. Ja nmëku'uk César Vázquez González. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Virginia Torres Vázquez. Ja nmëku'uk Delfino Martínez López. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Celia Jiménez Vázquez. Marcos Fernández Jiménez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Rosa María González López. Sotero Martínez Vázquez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Marta Martínez Escobar. José Luis Díaz Gallardo. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Leticia Martínez Hernández. Ja mëku'uktëjk wyintsë'ëkäntëp ja Flores xuuxpë. Iba posso me contar cada minuto que me está a usar e a projeto de cultura. Ja nmëku'uktëjk pën wyintsë'ëkäntëp ja Banda Filarmónica Municipal, ja nmëku'uk Silvestre Vázquez Gómez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Julieta Gómez Vázquez. Ja nmëku'uk Micaela Martínez Martínez. Mëët ja y'u'nk y'unä'k Cristian Yair Martínez Martínez. Ja nmëku'uk Eduardo Gallardo Vázquez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Raquel Diego Díaz. Ja nmëku'uk Onésimo Vázquez Vázquez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Teogracia Vázquez Gómez. Filiberto Díaz Gutiérrez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Zenaida Vázquez Martínez. Jorge Gutiérrez Martínez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Avelina Martínez Díaz. Ashondaoq kin mëku'uktëjk, Misha, mëku'uktëjk. Mëku'uktëjk pën wyintsë'ëkäntëp ja banda avanzada del CECAM. Ja nmëku'uk Rosales Vázquez. Ja nmëku'uk Edmundo Jiménez Martínez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Catalina Vázquez. Pedro Damián Martínez Díaz. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Viviana Vázquez Vázquez. Bulmaro Vázquez Vázquez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk María Vázquez Díaz. Ja nmëku'uk Celso Vázquez Martínez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Victoria Torres Jiménez. Bonifacio Gutiérrez Vázquez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Matilde Gallardo Hernández. Ano po sa mga utasta? Nayjatë'n atëm ja nkäjptëjk pën wyintsë'ëkäntëp ja xuuxpë de la Agencia de Santa Cruz, ja nmëku'uk Rigoberto Vázquez García. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Celina Martínez Gómez. Nikopa chenda mëku'uktëjk, atëm nmëku'uk, banda intermedia del CECAM wyintsë'ëkäntëp. Nayjatë'n atëm ja nkäjptëjk pën wyintsë'ëkäntëp la banda de San Pablo Yaganiza. Ja nmëku'uk Alejandro Gómez Martínez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Cecilia Martínez Vázquez. Vicente Hernández Cardoso. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Estela Díaz Díaz. Lázaro Gutiérrez González. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Soledad Martínez Vázquez. Salvador Delgado Vázquez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Raquelita González Pacheco. Benjamín Gutiérrez Pérez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Maximina Vázquez Gómez. Juanito Gutiérrez Vázquez. Mëët ja kyujëën ja kyutëjk Irma Vargas Díaz.